Sibu, yoktulu, ketele ketelu uman de, ketele ketelu uman fi Abiemnom dak de, de yo ketele kwes ma Apadang. Ma sibu jena, ma sibu mara. Ma sibu jena ya Shuluk fi Malakal de, Apadang de bas, Apadang lo amal galat bas. Ini wa Apadang de, ini wa Apadang de tamam. Yoktulu be yalo, kalam bogolo, ana gade zoj ma Apadang de. Gade kalam zoj de ma bakili zol ma yoktulu. Kalam zoj de ma bakili zol ma yoktulu. Zoj de shunu de? Who give a fuck about zoj? Utum Shuluk de, ba kalam zoj, kalam zoj, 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 zoj de shunu? Denga beshil aradi bitakum ba kalam zoj. Pinjal de ma ji jang ba kalam zoj, kalam nasib. La, uman gade nik fi banat ta Shuluk, ata kawaja gade nik fi banat ta Shuluk. Kawaja gade nik fi banat ta Shuluk. Ma fi zol fi Junub, fi Africa kulu ma gade nik banat ta Shuluk de. De the UN bas, the UN. They everywhere. Gade zoju uman fi everywhere. Ma fi gabila gade nigu fi everywhere, de gabila ta Shuluk. Ma fi gabila gade nigu bas fi ay mahal, de gabila ta Shuluk. Talga bit Shuluk fi ay mahal, fi ay corner talga bas bit Shuluk. Fadal aywan bas, aywan yamshi ma bit Shuluk. Fadal aywan bas yamshi ma bit Shuluk. So, Apadang de ma basibu kalam bit Shuluk. Apadang de cha de bal gudung kwen. Ke kwen mangat, dung te marna, marna, ke kwen marna, e kwen mangat. Mo je dung Apadang ke pek. Mo je dung Apadang ke pek. Apadang de, talo dinu tamam, shuf talo dinum. Asa uman gade kore kef? Are they talking now? Talo dinu now de fi Abiemnom tamam, nadif, nadif, shukul nadif. Shukul nadif amalu fi Abiemnom. Shukul nadif. Ita gade amalu Apadang de. Shukul al amalu fi Abiemnom de, de yo shukul al gade amalu le Apadang. Ashan because they run their mouth too much. Gin gin megu jodi long ja teu yang yo. Ya ye nyim. Liga yere bangu kuny. Liga twele bangu kuny. Nyata kur liga yinga bangu kuny. Ukuny. Gin megu tamin long kia yang yo. Ya komur. Kane ne de chama yuj na muna fuk. Gina kale wa ngundi kale ngo ke kwam nyim. Nyaka go gina bana. Mai nyimi yalla. Ka bany bol. Ka bany bol de iti epiet. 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 Atat fataman. Atat fataman na sharmuta. Atat fataman. Atat fataman. Kolong bujo lugain. Kolong bujo lugain ya du toro kuin. Yu yuang yuang mara yu ngabi. Duot, duot de bujo lugain. Kira wa be bujo lugain. Duot. Duot. Gir gir megu jwale longa ya ngot yaw. Ya kwam nyim. Kwam nyim de. Kwam nyim adar jilam jol. Kwam nyim. Aman jeleng jipa kwam nyim. Aman jeleng. Shuluk de gado ita de. La la, kalam kus, kalam kus, kalam kus. De kus bita shunu de? De kus bita shunu de? Kus bita shunu de bakili Shuluk ma shakal? Kwam nyim aman jol leng de. Wala ya wa ba or. Wa ba kosum. Wa ba ginangin. Gin megu chori long ja ya ngot yaw. Ya kwam nyim. Gin megu kiu long kiel ya ngo yo. Ya kwam nyim. Nyata kuru yuang i long kiel ya ngo yo. Ya kwam nyim. Ka linge da chama yo jina muna fuk. Gina kale wa ngundi kale ngo ka kwam nyim. Nyaka go gina bana. Nya podo wan gina bana. Kin ma nyimi yalla. Ka bany bol de iti epiet. De iti epiet. De iti epiet. Uyala ita go ga ba go. Na ta oyal. Hey. Mun logu kuny ka logu nwar. Wienen be. Kalam nasib de. Dung nasib. Dung nasib ke tet. Anona nasib. Da de Apadang zoj. Kalam zoj. Kalam zoj ya Shuluk de. Ishilu ard bito ba kalam zoj. Shuluk de, Denga Apadang ishilu ard ta Shuluk ba kalam zoj. De zoj bita shunu? De zoj bita shunu? Nuer ma gade zoj ma uman? De munu al ma gade zoj ma uman? Dor de. Utum Shuluk, lo utum kala Apadang de. Shuf, katale katale wa Apadang fi Abiemnom dak de. De yo kalam de. Uman ma baji tani. Uman ma basal. Uman ma basal Nuer tani. Uman ma basal Nuer ta Bul tani. Kulu kulu. Uman ma bafta kashmu tam. Asa ma min uman ishi Bul kede. Bul, Bul Nuer. Bul Nuer. Lana Bul ngomana. Bul ngomana. Bul ngomana. Bul na Apadang tamam. Uman mashi arag yal, yal ta Bul. Aragu kede de. Galu le Apadang da yala utum gal arag yal. Ngom, ngom, ngom. Akuma bar yede. Akuma yedu tawil. Aywa. Mush da akuma nana gadi fiu de? Bul galo, mush da akuma nana gadi fiu de? Kan nishuf akuma de biji min wen, lo de ma ana ya akuma. Talo din amalu gardon le mugata. Mugata kulu. Surrounding mugata. Mugata amalu gardon. Yala Denga gadi num. Ko da lo kanisa pi miak dur. Abugo gwe Nuer. Ayu nga, mai luak. Tona jida tonau. Tona jida lo, lo. Ko le balo kanisa. Ko le balo kanisa. He! Dur! Tum, tum, tum. Gabal kanisa sa 5. Tum, tum, tum. Aleluya. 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 Ita ma mashi kanisa. Bul galo, you are not going to church. Ita mashi heaven. Ita mashi sama. Sama. Ita mashi sama. Aleluya, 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 aleluya. Get the fuck out of here. Amshi sama. Ita ma buktul nas wa ita gaid fi Al Nil. Wa kut bikalam kalam kanisa fi Yom Lad. Ita buktul nas wa ita gaid fi Al Nil. Ita gaid fi Al Nil. Wa ita gaid kalam kalam kanisa Yom Lad. Who the fuck are you? Ita munu? Ita munu al buktul yal nas wa dair yamshi kanisa fi Yom Lad? Ashan tagul shunu le Rabbuna? Ashan tagul shunu le Rabbuna? What will you tell God? That ita zol kwes? You lying to human being and you lying to God. Ita gaid kidib le nas, wa ita gaid kidib le Allah. Ta bugul lanu zol lo kash fi kanisa fi Yom Lad, de zol ma gaid amal mushakil. De zol ze Yesu. Zol ma buktul nas. Lakin ita arak iyal ta Nuer be benzin. Wa tamshi le Rabbuna. Wa tamshi takidib le Rabbuna fi Yom Lad. Wallahi, koj ka Apadang, koj pa de pay. De nas kwesin. Anina ma buktul nas. Yala Rabbuna bi shufu tum de ya. Angu yi jang lel nyaman jong ne. Pa ya na nak. Pa ya na nak bi akai ne lat. Ni am de gwa. Bi akai ne lat. Ni am de gwa en kot. Yalla gaw man dal. Ha? Tur, tur, hallelujah, tur, hallelujah, tur, hallelujah. Shalu uman kulu, amshi sama. Amshi sama, you don't belong here. Buktulu kelib ze de. Kelib de buktulu ze de. Kelib min al Apadang de buktulu ze de. Lanu uman amal nufus nas mushakil. So utum Shilluk de, hajat uman gaid amalu Malakal de. Hajat gaid wala te, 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 da de. Wallahi Apadang de, ma ta sibu. Apadang de, inigu be iyal to de. Inigu be nuswan batau. Kalam bata zoi de. Kalam zoi de. Da ma mu yingu tunga kel de. Ya kwab zoi. Kwab zoi. Zoi mi nyi mai dan. De zoi bata shunu. Da nu ma lenyi be kwab zoi. Da nu ma lenyi me ko be kwab zoi. Gin me ku chori long je ya ngo yo. Ya kwab nyim. Gin me ku yong i long kel ya ngo yo. Ya kwab nyim. U kwab a kom Apadang ze u ji ba wari ya kwab ngo, ya kwab nyim. U mok a kom tunga kel nyana ta ko chiek ya kwab ngo, ya kwab nyim. Ka yu de de chama yu na munu fuk. Gina kale wa ngundi kala ngo ke kwab nyim. Nya Chol wan na gina bana, ma nyimi yalla. Ka bany bol di tie piet. Hey, di tie piet. Hey, di tie piet. Haja mu shu. Kan dugu le lungara de. Oh yeah. Oh, damn, Doctor Okun is so crazy. Doctor Okun, you so fucked up. Doctor Okun, you so motherfucker. So motherfucker, I love you, Doctor Okun. I love you, Doctor Okun. You are so fucking crazy. You are so fucking crazy. Ya mda uman gaid ma gul shunu. When I try to warn them that Dinka Apadang, ma ta amal mushakil le jiran batak. Nok wen tiagadu. Cha Allah de kut. La nok wen tiagadu. Ma tijib lena Salva Kiir al Bahr el Ghazal lo shunu da de. Now, you must be speaking one language. You may be speaking one language ma nas Bahr el Ghazal. Lakin Bahr el Ghazal ma indu hudud mak. Bahr el Ghazal ma indu hudud mak. Dinka Bahr el Ghazal don't have motherfucker border with you. Rabbuna gal bas, love your neighbors. Hib jiran batak. Okun de homeless, Okun de homeless, oh, Okun de homeless, oh, Okun de homeless. Ay, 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 ay. Okun de homeless, oh, Okun de homeless, Okun de homeless, de homeless, de homeless. Homeless. Homeless ya kwana. Homeless. Apadang ba kalam da ba kalam homeless. Ha? Homeless indu bank card. Bank card. Homeless de guruj, guruj, guruj. Gal de homeless. Homeless ba, homeless ba, Doctor Okun de homeless. Be shukul batai al kwesi. I'm my own boss. Motherfucker is his own boss. Doctor Okun is his own boss. I never lack money. I'm my own motherfucker boss. I'm boss, boss. In New York, yeah, I'm my own fucking boss. I don't take orders for nobody. I do my job on my own time. That's why I have time to come to social media. Apadang gale, de zol homeless, de zol homeless. Asa talo dinum, talo dinum. Nas gaid kore, wallahi Okun ze de yau mushkila, Doctor Okun is a problem, Okun shaka di da gok. Ana, I'm homeless. I'm sleeping on the street. Ana gaid fi street, mal ana gaid fi wasat ta shara. I'm homeless, ana bukun mushkila bata Apadang kef? Ya Apadang, ma make up your damn mind. Ana mushkila batakum lo ana homeless. Ana bukun mushkila batakum, ana gaid fi street bata New York, ana homeless. Be kursi jadid ze de, I'm homeless. So Apadang asa gaid neng neng. Wallahi Doctor Okun de, de yau buktul nas. Asa uman sibu kalam homeless, ma shagal. Wallahi mara ta Okun gaid kalam shunu. Mara gaid talak fi Junub Sudan, kan shuf buyut ta Apadang de. Shuf buyut bita Apadang de. Gaid talak mara kul ma yom. Gaid talak nuswan bita Apadang kul ma yom. Wa lo ana talak mara bitai, de shunu jadid fiu yani? Lo ana talak sharmuta bitai, de shunu jadid? My hoe, my bitch. Lo ana talak sharmuta bitai, de shunu jadid fogu? De haja biwagifni ma shakal shakal bitakum? La, ana lisa benikum. Lo fi mara, lo ma fi mara, ana lisa benikum. Ana lisa benikum. I'm still fucking you. Fi kalam mara, ita bikun fi kalam mara, kalam homeless, ma bihilkum. Ma bihilkum kulu kulu. Ma bihilkum. Ma fi haja jadid fi kalam mara de, u mara, mara, no, no. Lo mara talak, de ma awal mara, mara talak fi Junub Sudan. Nuswan gaid talak kul ma yom. Gaid taradu uman kul ma yom. Utum biga tabanin. Utum nas ta mushakil.